Evet, gelê hevalon, ma hê ör, ma hê Zaza Dil-Der, zerrê dernek ma hê yo canlı yayın virazên. Konuk ma Zeki abi, Vehbi Korkut Ata, araştırmacı gazeteci yazar no. Ma Zeki abi tepişt, ay verunna, çi verunna ma yira gerek abi de çi bumuz. Dêr est, şiiri hol est. O dinê, Zeki abi? Belê. Şiir est. Belê. Dêr est, şiir est. Ma qayîl kî ma ör yira ma in şiirun, in dêrun bimus. Zeki abi, kısaca ti eşkên xo bine bid şinasnayîş. Ez Hezerun o. Ser ma, ma kot 74. Maşallah. Ondan sonra bir yapar var. Zon ma, ana dili ma zaten Zazakî ya. Ma Zazakî ra hes kên. Ma qijê xo ra ma xo, ma Zazakî ma dêr vay, ma şehîr vay. Çila ma, eşkî ma, ma pê dêron xo ma zaten guretî. Îkê dew zirna û şîkên. Saz yanî. O mahal ma dêr vatin. Belê, belê. Mesela, ma xo dêr vatin, ma çi kerdîn. Nîna, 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 xatê nîna. Xatê yersivîya kîye nîna, bêyo şêrîn xatê nîna. Bi xatê nêda pirsê nîna, şarê sarê yê vilîna. Daykê xatê mi derdîna, nîna, nîna, heyro nîna. Hala, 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 hala. Heyro nîna. Asparê nêbo peyê nîna, xerpî nêbî kalon de nîna. Xunderê nêb solon de nîna, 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 heyro nîna. Hele, hele, tew, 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 tew. Ma xo Zazakî îna dêr vatî, ma pê guven binê. Allah sağlık versin. Allah Allah. Teşekkür ederim. O hiç olmasa şimdi lavuk sanatçı beşi, doğru dürüst in dêrin şima, kelîmê şima nêzon. Nêzon, nêzon. Çünkü ma şima tepiş ki, ma hiç olmasa şima baş ki, maz bu, biz hiç olmasa o ki, o gelenek ma devam verir. Tabii. Şima buyurun hocam. Vate mayna dêron vate, mesela, yo grup vate, yo grup tertîp kerde. Tabii, tabii. Devam kerde. Tamam, tamam. Bu iş vermiş ne? Ama o çağ o merd, o kader işte. Şey, kamandan kaman düğün salonu çinirse bu maniyen. Evet. Bu da şey salon depişne, bu da sanatçı depişne, abi, bu da abi. Yemek için de la, bu devir, o atmosfer, o insanın, onun yo ca. Tabii, tabii. Şey, dêrin vate, benim qemişimi versem. Awi şehir de kotu. 25, 25, dert yani. 25. Evet. Pek ver bir kay kağıdı, sandalye adı pek verir. Evet. Xura o at, düğün salonu, çi düğün salonu? Nê, nê, millet görmeyip keser tertemiz, num yerdon, eyni gömen, bileti gömen, bileti gömen. Cinî, cinî. Eke piyor bir temuna. Maşin, maşin digim samini, yani, ma dev, memleket ma Zaza. Nê, nê? Evet. Yani, uca, buradan ve yok, yani, yolun doğru dürüst kurmuni var. Uca, çend heb kurmuni kem kemiyorlar. O zaman teng, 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 teng. Aynen. Hani o da yapılsın. Aynen. Doğru. Aynen. Davul ve mesela var. Day begovuno, hoy miroşuno, hoy havaroy berdê mi giruno. Day ezo begê xu magawoni, baw ezo mîrê xu magawoni. Day magawoni gun guelikoni, baw magawoni gun guelikoni. Day şumê min begê mi dinonî, baw şumê min mîrê mi dinonî. Day wes verçe bi decîronî, baw wes verçe bi decîronî. Tew, tew, tew. Amin, amin. Bu hem Allah sağlık versin, amin. Amin, amin. Hem mesela buna ez gawuna, buna ez aşina der malê, buna hem o ben ken hem o diyalek bu. Bizim ez aşina sen. Tamam, Maşallah, maşallah. Bunlar peki. Allah sağlık versin. Bayağı şirin ki, bayağı şirin. Aynen, aynen. Bunlar ki. Ma qayt, çend hemûn îna ma pira beşno. Hiç olmazsa, hiç olmazsa aygê gueştarê ma ki, wa yin wa birin çî bumuz yani. Ma va, wa pira çî bumuz. Eke bon, mesela, bon, dedi, lajek bon, kenek bînen, yo bîna xo perse, bon, kenek ra, von debê baxçê ma wenik o, von ez û ti ma qalû bikû. Von kum arê min o tu kû, adir Allay cûnî yi kû. Eyvah, eyvah, eyvah. Aynen abi. De bu çi manalî ya, çi. Aynen, aynen, aynen. Benan von kenek ra, ina pê in qede, yani pê ci on, pê çîken, ina weşê yê pê yez, weşê pê yana. Vun ser bun hecî yo leyeka, ma wa cer dewê guezereka. Vun kê bay mi de esta yo leyeka. Vun karîş mebîn ya qişkek. Eyvah, eyvah, eyvah. Tip qişkek. Ama çi weş. Aynen, aynen. Aynen, aynen. Gel. Maşallah. En manda ene. Ne eken mezda şin. Çi bugün salonu nişen ra çi ken. Kom zon yo dêr vaş, kom peyo. Ma Zazakî dêr ma, hoş pê bakan ken, pê Zazakî. Ay qede ayin. Gerçi ayin, ay bir. Ayin, nasıl? Ay qede wa. Ay qede mesela şey. Maşallah, maşallah, çiko safta. Vallahi böyle ez, in heval ma pêro zon. Ez veyve nusena, böyle 30, pul, 40 hal mi çî nuşt. Zazakî ser dê nuşt. Ama ençkena xo bîrî tepiş, nusena, qeyd kena, îtera unena, çi, telefona, o şekilde ençkena. Başka türlü ençkena. Beyme, momme, yani qijê xo ra, yani qijê mi ra çi vajo, çi merd vajo, çi mi va, ho mi vî. Maşallah. Bun bay mi bunu berzo, bun wext nima işte bi farzo. Her çî k' arê min o tu k', Allah yi dergo dîwunê xo ra berzo. Maşallah. Azmî bibir, ard bilerzo. Eyvallah, eyvallah. Ela herkes işken ama. Şeyhe, aynen o kadar. Eka sinema bir şey var tabii. Yani özellikle ey roj mubarek, ey Mîrac. Eyvallah. Mesela size baş bir Mîrac, Allah madde kaptı, Allah kaptı. Allah beni zaman tebrik etsin. Ma qayîl yo birlîk viraz, yo beraberlîk viraz. Ama mesela ha, yedi on sene zaten var. Süleyman abi son zaten. Yani şöyle, mesela, ay nasıl raştiyen, mesela, doncu mamun, direkt seni yani, daha da zeki onu. Ama şimdi seni, Allah razı çok iyi. Ama çarşı, ona çok şükür, Allah razı çok iyi. Ela na, Allah şima serkerdene, ana, yê sosa mehîn ma pêkan de, ma Tirkî, ma pê mehîn, ma pê mêr. Ma qayîl benê Zazakî, ma zon xo ma xo vîran de. Ê ma hune, en şar ma, çene Kirdî vana, çene Zazakî vana, çene Zazakî vana, yin Tirkî vana, çene Zazakî vana, yin Tirkî vana. Halbuki buna Ereb ne bayt de Tirkî ne, Zazakî xal kerde. Ena dawetê Tirkî nizan, Zazakî, ez çi ma hoş nizana. Aynen. Wala şimdi, wala bak şimdi Türkçe konuşuyoruz. Ya hocam, valla budur. Hocam Abdullah güzel Arapça konuşuyor, biliyor musun? Ha. Arapçası hoştur. Bize niye bir iki tane söylemiyor? Tirkî me vaj, Zazakî, xonê ma Zazakî va. Ti qey mar binê Erebkî nêmûn? Îtya ma hê dernegê Zazo de, ha, îtya de yo nê Tirkî ma qayl kî, nê Erebkî. Erebî ma lazim. Erebî bîn nî ve ene ma bîyo. Eke ma Zaza dilde, ma hene, yani, kazma aye, aye. Evet. Awikê wira mi vî bena, eywax bira, eywax bira, gunî gena meyîtuna, eywax bira, eywax bira, durmaleyê zaf megerî, eywax bira, eywax bira, çiğê çoyî bes nîbena, Eywax bira, eywax bira. Bira, bira, eywax bira. Çira nîşîn ti ma vîra. Awkê mura gumri guret. Ez yers bena qedêr tu ra. Awkê mura gumri guret. Ez yers bena qedêr tu ra. Ti kot murad bivim bira. Ti xêr nîdî bedên xwu ra. Qê ti derd xwu ma ra nîva. Ti qet nîşên aqil ma ra. Bira, bira, eywax bira. Çira nîşîn ti ma vîra. Awkê mura gumri guret. Ez yers bena qedêr tu ra. Awkê mura gumri guret. Ez yers bena qedêr Ay bravo, ay bravo, ti çi vêneşîn mi vîra o. Ay bravo, ay bravo, de bêbonî hal bravo. Ay bravo, ay bravo. Ay, ez bermena, ez bermena, ez bermena, ez qîrena. Dawê çolî girona mi vîra nêşina. Bira, bira, oy, oy, oy. Eyvallah. Şarmûn Bîngel hezar guelo, omno diya navçî nîka ma xêr wero. Heywax bira, heywax bira, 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 birê min o. Oy, oy, oy. Dêr biratî giron bira. Aynen. Ama dêr giron çoy bî. Dêr biratî giron, dêr memleket daha ne giron. Dêr memleket ma, ma vîra nêşin. Buhar dî wel ma ço nêvejên. Ço komek yen weşin ma xwu vîra ken. Ço ma ra nêonên, ço memleket ma ra nêonên. Ço nêvon ma em Bîngel xwu. Enke, suc ma çin? Suc ma. Ha. Enke, yê vel ma Japon xwu qetanên, ondan sonra mar, işte ez şima rê îna kena, ez şima rê îna kena, ez şima rê îna kena. Yani ez şima xizmet kena vûn. Ama wextê ben milletvekili şin, qet ma umurî nî, nî ma persen, nî onan rey ma ra. Ma şin uca, ma nişkên cî bî. Nî bir kere tiyara vejîya ben bî. Aynen. Heta çar sergî nîqet ço hep ma anî. Wa da çar ser qedî. Hewa dezên mi, hewa qazên mi. Maqbul bir, o maqbul bir. Hewa. Seçim bir maqbul bir. Seçim. Aynen. Vallahi zor, raşt ama. Yani hatta seçim diyen, bunun sonucuna göre, ama yine ki hakikaten en çok bir madde bir güven oldu gerçekten. Hmm, ele bira verem diyor, serre pari, gezmi kotu, pele dari. Ela bira mi to ra nêvaşarên, mi hal şikar wedu bîyît barî. Aynen, aynen. Ay imrî, ay imrî, con bidejene sekirî. Ay, ay, oy, oy, oy. Ela bira wayeno haway vetî, aw şîrina wa sê şar vetî. Ela Sîlem û Begulay vengon ma kot wilayetî. Ay, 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 Allah saat versin. Allah saat versin. Amîn, amîn. Allah. Nêla bira derdê dinya barê min o. Adir alawê alay kota wa cîgêr min o. Erê rinê şew û roj ez bermena wa semê tu o. Ez helê min wa semê tu o. Ay milî, ay milî. Derdî wergirona se kerî, eşê rûş derdon kulon xwe tore kerî, ez ber qilon ra vekerî, ayî mirî. Saet weş. Zafî weşa çira ez weş nîvena. Şew û rojon esa dêt xil vermena. Yo derd girûn home mi do wayê mi, ecel mi wayê. Ez hamirena, ez hamirena. Yo derd girûn mi, mi do wayê mi, ecel mi wayê. Ez hamirena. Pê inanî weşî ez xwi sevena. Ser vêşena zêrûn kelî helîyena. En île pîs home kişen wayê mi, dê mi giro wayê. Ez hamirena, ez hamirena. En île pîs home kişen wayê mi, dê mi giro wayê. Ez hamirena. Ena dinya hama wena qednena, nî rehetî dûna, nî gûna gena. Çiyo dej girûn, omid wayê mi, teqet nîmen wayê. Ez hamirena, ay, ay, ez hamirena. Çiyo dej girûn, omid wayê mi, teqet nîmen wayê. Ez hamirena. Ertugrul vûn dinya mîrnî heyena. Pin derdûn kulûn ez haqê diyena. Wehdi û mi xelas çînya wayê mi, mi helalik wayê. Ez hamirena, ez hamirena. Wehdi û mi xelas çînya wayê mi, mi helalik wayê. Ez hamirena. Ömür de, saat weş, saat weş. Ağzına sağlık. Allah selametini, Allah selametini. Evet, gele olmasın. Ma mird nibên. Şima heta sêr sibê vajî ma şima ra mird nibên, keke Zekî wa yona vaj ma. Ha, înşallah. Bernameyê xo teqez. Tamam. Wextê ma qijî ma şîn duwarê. Zon bê. Ma xo zazakî xo îna ma do sê şima qede ma heval yo bî. Ma xo menî yo bîna ma vatîn. Meza ma menî ê kûn xo, ê kûna ma. Ere dayê ko, ko veniko, nêla biraza rejkûna, pelteniko, ay, ay. Ela qe tu vîrîna min o, tu ma sêzdê pîya heyekî gêr kuno, la bizewer ko. Ayî mi vî, ayî mi vî, derdî dinya girûn bira esekî. Mere kuê manîkî, kuê hekerî. Rinê pagêrenî, nê sor şekerî. Sor şeker qalet min o, rinê miryo nuşti bikewt qeyna derî. Xeber bibo, wes xêr berî. Ah, ya Rabbî. Saet weş, saet weş, Ahmet Bey. Allah saet weş bikin. Huma saet weş bid şima, keke Süleyman, keke Zekî, Şêx Vehbî, Korkut Ata, şima xeyr silomet ome, şima şeref do, şima yo şenitî da hena dernegê ma. O ma îtya bernameyê xo kafernên, temaşekar ma îtya mesaj nuştmayînî rî teşekkür kên temaşê ma ke. Huma saet weş bid şima, roj şima xeyr, şewê mîrajê êr, qandîlê pîyorûnî zî ma mubarek ke. Teşekkür.